Di Aiki daai go a wooko, ne den basi fi en kai en kon taki anga en taki den o puu en na wooko. Wan sama beli den taki wan fu den wookoman fu den á du wan bunbun sani na ape. Na ape Aiki be abi fu taigi den ala san pasa, taki wan man be de ape e muliki wan uman, ne a go yeepi en. Ma den taigi en taki no, ná so a sani pasa. Na a kamera u ná e si pe a man, pe Kilain e hali Siya. U ná e si pe Kilain e banda Siya. A pe Aiki e naki Kilain namo, na ape u e si. Wan sama sibi den video puu sensi ten. Aiki taigi den taki no, na wan sani pasa anga a kamera, bika a so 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 anga so pasa. Neen a basi fi en taigi en taki a á wani yee neks. Aiki mu teke den sani fi en da a gwe na ape, a ná e wooko ape moo. Bika a sama di a be naki ape be go naki pampila a sikowtu gi en kaba. Ná gi Aiki seefi, gi a peesi. Da now den sikowtu o abi fu kon ape, fu kon luku san e pasa na ape, fu Aiki ede. Neen a á booko ede seefi, a teke en saka o, di a be kon a wooko. Neen a go subi a ini en wagi, ne a lei gwe. Na so a bigin beli Siya ete. Na Siya á be e piki telefon. Na so a de e focus na a pasi, ne a e lei en wagi e gwe neen osu. Aiki be e tan na wan pikin moi peesi, pe ala den osu e dyeli. A á be e tan na wan gaan gudu peesi, ma a á be e tan na wan gaan pooti peesi tu. A bigin denki Siya baka, taki a abi wan sani na Siya di a lobi. Ma san, fu saide a lobi a libisama ape? Bika Siya na wan goontapu sama. Da en a sabi taa wataa sani na a kondee, ma ná wan fu den á be e hali en so. San de na Siya di e hali en? Ma ala fasi a ná e piki telefon. Aiki á abi fanowdu fu wooko fu abi moni. Ma namo namo a wani wooko du wan pikin sani fu sama ná o kon muliki en e akisi pe ai feni moni. Fa a kan taki a ná e wooko, da ala yuu ai abi moni. A fa a sani de ede a be go de e wooko na wan bar. Ma now a ná abi wooko moo. Plus a wan pisi a bun, bika fa a be e beenki a peesi, den sisa fi en be si taki wan wataa sani be e wooko na a bar. Bela be si taki ape be e beenki tumisi. Ma en sisa Stesi taigi en taki no, a dungu a dungu meke a be e si enke a peesi be e beenki. Ma Bela sabi san a si. A á sabi taki neen baala be taampu ape kande 10 miniti fosi a doo. Stesi anga Bela be kaba seeka weli koosi fu go na restaurant. Na so di den e waka fu go na a se fu a taampu, neen Stesi hali Bela vii go anga baka fu kibi a baka sani. San pasa? Stesi si den tu wataa sani, den be go de na a taampu e saka go a ondoo. Luku den beest. Bela, i be abi leti. Papa seni den fu den kon de a u baka. Den tone, den á suku fu go de na wan taa hotel seefi. Den kon de na a seefi wan enke u. San den wani meke u fusutan? Taki den e luku u, wo kii den puu. Bela bigin feele, a bigin de ape e beefi, e akisi Stesi san den o du, san den o du. Ai feele, a á wani dede, a á wani den kii en. Ya mu bigin meke i masi masi sani ya. Den sabi taki u de ya kaba. U mu kii den, bika mi á wani sama kon de ya e luku ala san mi e du, fu e go taigi mi pa. Ma, Stesi, Stesi, mi á wani komoto moo, mi á wani komoto moo, den o de e luku ala san u e du. Den ná o feni a kansi du a sani ya langa. U si den. Den á sabi taki u si den ete. Wo seti wan plan, da wo kii den puu a u baka. Ma, Stesi, u á be man du, fu saide u mu kii den? U á man du a sani di papa seni u no? I ná e fusutan no? I ná e fusutan taki papa ná abi biibi a u? Oso a be o seni den sani ya kon de a u baka? Moo mi e taki anga i, moo i e weli mi ati. A fu di den á mu de a u baka e luku ala san u e du, meke u mu kii den. Da efu u kii den, da san papa o du? A o seni taawan kon. Meke a seni den kon. Mi sabi san mi abi fu du, mi á sabi fu saide a mu seni sama kon de a u baka. Hei, Stesi ati boon, ati boon. A wani kii den nownow de. Bela e meke moiti e taki anga en, e akisi en efu den á man du taa sani, efu den á man du a wooko di a pa seni den. Da so den ná o abi fu kii den, da den o go taigi a tata taki den e du a wooko bun. Ma no, Stesi á wani a sani de, a á wani taki a de taki sama kon de ape e luku en ne en baka, e luku ala san ai du, ala wan pikin move, san a nyan, omen sani, a á wani a de so. Ne na so a taigi Bela taki, wani a á wani o, fa a wani ai fika a osu, ma en dati, a seefi neti ape, a o kii den man de. A ten di den man saka taampu de, den á si taki Stesi si den o, a saka den saka go de e nyan den sani di a hotel e gi fu nyan. Kon pasa a baka, wo pasa na a parking. Ne na so den saka pasa na ape den wookoman e kon, go teki den wagi, subi a wagi, go na restaurant. Stesi e lei vii, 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 vii. En ati boon te, ai banda a stiri e holi. Bela de ape feele, feele, a á sabi san a o du. Tye, a á wani dede baa. Beina 12 yuu doo, Siya be de ape e hasti e seeka, e akisi den wookoman efu ala sani de bun a ini a osu ini. A á wani den mati fi en kon si a peesi fi en wan fasi. Na so ai feti lon weli koosi, boso en uwii gawgaw, ne a fiingi a boso ne en bedi tapu. Ne wan fu den wookoman fi en kon taigi en taki, den sama fi en kon doo. Ne a taigi den taki, okei, a o go miti den a ondoo fu den wakiti pikinso. Na so di Niki anga Omara kon doo a dyali fu Siya, na a pikin sani. Omara, yu e si wan sani? Ee, ee, a so Siya be gudu. Kon go a ini se, kon go luku. Di den go a ini a osu ini, Niki be de ape e daai ain e luku na ala se. Omara dati de fi en kowownu, a si a mma fu Siya, ne a go gi en odi. Niki dati di a si a mma fu Siya, ne a hali fesi, taki a ini en ede ini: A mma fu Siya de ape? Ai soi taki na tapu se a komoto tuu. Niki, i ná o kon gi a mma fu Siya odi no? Oo, eeye tanta, fa ai go? Na so a lon anga sen go gi a frow odi. Ma a mma fu Siya á si en wan fasi. A mma be go bigin fu taki anga den, ne Siya kon a ondoo. Ne na so den daai e go taki anga Siya. Niki dati be de wan fasi enke ati boon. Fu a sani di be pasa na a neti, anga fa Siya bel Omara. Ma a ná o taki enseefi, a meke a de ape e meke en sani. Na so Siya taigi den taki di na den doo 12 yuu, ala sani be de seeka seeka fu den go nyan. Ne na so den go sidon a tafa. A di den sidon a tafa, ne den bigin nyan, den bigin gi toli. Mi bleiti fu sabi taki anga u Siya e waka. A á be wani tyai u kon a mi. A ná u fosi mi e si sama a den sama di be e tyai en lontu a kondee. Na so Omara bigin taki switi switi anga a frow, e taigi en fa en anga Siya miti, fa den kon de e waka anga en. A mma bigin piisii poolo anga den meisyo. Na so den sidon a tafa bunbun fasi fu nyan ye. Ma di den e nyan, na a mma be teke a foo anga en finga e kaw. Na kowownu Niki e luku a frow e masi fesi. Omara si fa a poti en fesi, ne ai taigi en taki fu a seeka en fesi a ini kowownu bika... Siya be de ape e luku den, a don enke a á be e fusutan san e pasa, ma a fusutan. Na so den nyan fu te den kaba ye, ne a mma be de ape e gi toli anga Omara. Na so Siya kali Niki taki fu en anga en go taki a ini en kamba ini. A so den tu uman subi taampu go a tapu ye. Ne di Niki doo a ini a kamba fu Siya, ne a bigin luku na ala peesi. Niki, ya mu si a sani di mi o taigi i tide ya fu wan fasi ye, bika a kowownu. Ne Siya taigi Niki ala san pasa na eside anga Kilain, fu saide a bel Omara, fa a be e fii, taki a sani á pasa go bun, da a howpu taki te a o go e komoto anga en, a ná o go e tyai den tu man ape, ofuso a de fu a go anga a peesi. Ma ga hypocrite Niki, ha. Siya, i sabi san? A ná abi toobi, a tuu mi meke wan fowtu. Mi á be mu meke den tu man ape kon anga u. Ma enke fa mi taigi Omara, ná mi meke den kon ape. A di mi si taki u sabi den, ne meke mi be wani i meke kenesi anga den. Ma di na a sani kon pasa so, da u o fika a sani de a u baka, da mi o taki anga Kilain. A holi i tu, mi howpu taki a á du no wan sani anga i. En gaantangi fu a man ape di kon yeepi i. Mi á wani denki taki anga soso den model sama ape mi e waka ye. A fosi toon wan sani de pasa. Mi á be denki taki a so Kilain be o du. Di mi anga en o miti, da mi o bali en na den sani fi en de, da mi o akisi en fu a kon gi i piimisi ye. Ofuso efi i wani, da mi o bel en. No, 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 no. Mi á wani fi i bel en. Fika en na pe a de. A kowownu mi e taki anga i. Fi i fusutan fu saide mi bel Omara, bika a ná e de wan fasi anga mi, ye? Okei, okei. No span. A ná abi toobi, ye? Kon, kon, kon. Ne na so Niki baasa Siya. A fosi toon, di ai baasa Siya, ne ai si a boso fi en ne en bedi tapu fa ai leti nyan. A boso be moi, a gei enke na a be de anga gowtu. Be beenki. Niki dyombo, a feegete taki a de e baasa Siya. Ai luku taki a boso e leti faya. A boso e beenki nyan enke ai leti faya. Taki no. A sani de á normal, da anga a boso ape Siya e boso ede, wi. Ne na so, di den kaba baasa, ne den saka go a ondoo go miti den taawan. Na wan fu den pikin bulti fu a kondee, a gaan kondee ape, Kwame anga en baala feni wan pikin appartement yuu. A appartement di te da a nyoni toin, ma ala fasi den o du anga san den feni fu bigin. Kwame dati á feni wooko ete baa, ma a baala fi en dati feni wooko langa ten. Ei, Kwame, mi be go suku wan job fu meki wagi to, ma mi á feni. Ne wan fu den man taigi mi taki wan discothèque be de anda e suku wan barman. Ne na so mi go, ne mi feni a wooko ye. Ei, you know, i feni wooko? Derek, mi á feni wooko ete. Ai, mi á feni wooko na a restaurant. Di na i feni wan wooko da a bun, da wo man pai a osu ya bunbun fasi. Kwame, a i be taigi mi taki mi mu suku wooko ye. Iseefi i mu meke wan moiti. San ye du a osu ya, i be mu go de e daai lontu e suku wan wooko. Ho, da fu di i feni wan wooko da yu de ya, i taigi mi wantu sani. Taigi mi fa a pasa. Oke, a sani di den e suku na moiman. I mu moi, i mu sabi taki anga den sama, i mu sabi meki cocktail, den model sani de. Iseefi sabi taki mi be lobi tyelo, mi be lobi go dansi, den go a discothèque. Ho, den sani de a kowownu sani gi mi. Eeye, ne di mi taigi den taki mi sa du ala den sani de, ne den meki mi pasa wan test fu mi meki wan cocktail a den fesi, ne mi meki en gi den. Ho, di den tesi en, toh na pikin switi. Ne na so mi feni a wooko ye. A á be taanga seefi, bika den taki a man di be e wooko ape, a poti den poti a doo, na a mamanten ya seefi den puu en a wooko. Ne mi go doo na den tapu, ne na so den teki mi, bika fa i si den poti a doo, a gawgaw den o teki taa sama. Oo, Kwame be de ape fi en sidon tyoko e denki san a o du. Ne na so a akisi en baala, ma fa den du man gi a wooko so gaw? Fu saide den poti a sama di be e wooko ape a ganda? Ne na so Derrick o bigin taigi en taki eeye, ne wan be go suku a wooko, ma di a doo na a peesi, ne a bigin gi toli anga den sama di be de ape fu kon suku wooko tu. Ne den taigi en taki a man di be e wooko ape be feti anga wan man fu wan uman ede. Ne na so den poti en a doo. Na so Kwame taki fu a lawlaw sani ape ede, ne den poti en a doo. Ee, da Derrick, i mu koni ye, i mu koni anga san yo go du anda, i mu koni. Ya mu go muliki sama anda, ya mu go feti anda fu den poti i a ganda ye. U mu pai a osu ya anga faya anga wataa anga omen omen pokolo. Derrick taki no span, Kwame, no span. No, no, a discothèque de toh, na mi abi en. Derrick taki no span, Kwame, no span. No, no, a discothèque de toh, na mi abi en. Wanboo wanboo ne Kwame bigin fii en ede e bali baka. Na so a bigin taigi Derrick taki no, fu a stop taki, bika a e fii enke ede e nyan en. Ne a bigin yee wan sten a ini en ede ini. Kwame, dyonson mi o kon miti. Kwame, mi howpu i e wakiti mi. Na so a yee ne en ede ini. A denki taki na Destiny e taki anga en ape. Ma sama e taki a ini Kwame ede ini seefi? Bika ná Destiny. Ala fasi, na so en baala de ape e seke en taki san du i, san du i. Ya mu kon de ya e meki mi feele ye. Ma Kwame taigi en taki no wan sani, neks á pasa. A fii a fii enke ede e nyan en wanboo wanboo. Ne na so a baala be e poolo, ne a go opo kasi vei, a si taki neks á de a ini a kasi. Na so a bigin taigi en baala taki boi, a howpu taki a o feni wan bun moni a neti ape, da so den o man fuu a kasi. Ma san den o nyan a neti ape seefi? A ten de, Bella anga Stacy be sidon a tafaa, den be e nyan. Stacy ati de boonboon ete. Bella, den sani de, den sidon a u baka o, den waka a u baka. Dus ala pe wo gwe go, den o gwe de ape. Den denki mi á sabi taki den de ya. Na so Bella, a be wani daai luku yu tonne. Fa yo daai luku den so? I wani den fusutan taki u sabi den? Na so a diingi a win fi en di be de ne en tafaa, ne Bella be de ape e akisi en: Stacy, fa wo du fu kii den? Mi sabi san wo du. Mi sabi san mi o du. I dati no abi fu du no wan sani. Wo go bai a osu fu u tide, da di wo doo na a hotel, yo go pai taki tide wo komoto na ape. Da yo go seeka ala den sani fu u, lai a ini valise. Da di yo kaba seeka den, da i mu lai den a ini a wagi ini, da yo de ape wakiti mi. Mi o go a ini a hotel ini, da mi o go kii den sani ya puu. Fa den e du enke den koni so. Mi o kii den. Da di mi o kon, da yo reisi a wagi, da wo gwe go na a osu fu u. A de fi i span anga kamera. Ala den sani ape mi o tapu fosi mi du ala sani. Mi denki fa mi o kii den kaba. Stacy, ye gi mi feele te ye taki so. Gi san ye feele? Yu a mi sisa. I sabi omen sama u kii kaba ye. Na so den e gi toli ye. Ma wantu sikoo pikin be e pasa na ape e go a osu. Den be de sigisi, wantu boi anga wantu meisyo fu 10 yali, 8 yali, den sani de go a ondoo. Bella, i si san mi e si? Ye sumee san mi e sumee? Wata sani. Na so den opo komoto na a tafaa, den saka a moni bii, ne den e gwe. Den wookoman fu Osun si taki eeye, den bigin du a wooko fu den, ma den sidon ape enke ná den baka den be de, enke ná den den be e luku. Na so den tu uman e waka a den pikin baka, den pikin seefi, fa den na wata sani, den e fii taki wantu sani e waka a den baka. Na so den daai e luku. A tu fu den namo be de wata sani a ini den tyaipi pikin ape. Den pikin si taki den sani si den. Stacy anga Bella si taki den pikin si den tu, ma den e waka tya, tya, tya a den baka. No wan gaan sama á de ape. Ne na so den a doo fu den paati pasi anga den libisama mati fu den. Ne den pikin bigin feele, den bigin feele, ne den holi denseefi a den ana, tu pikin boi, kon taki 10 yali, tu baala. Ne den e waka, den e waka na wan pikin pasi ini. Den á be e luku a den fesi, a lon den be bigin wani lon. Ne di den luku a den fesi, Stacy de ape kinkin, taampu taampu na a mindii pasi. No wan sama á be de ape. Pe u e lon go so? Ne ai waka tya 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 go a den. Den boi be e feele. San u wani anga u, san u wani? Bella, yu e sumee fa ai feele? Bella piki anga en sisa taki: Eeye, mi e fii fa den e feele. Na so Stacy go, ne a bendi go a den pikin fesi. Ne ai taki anga den taki: Sama a den sama fu den? Efu na den wawan be de na a kondee ape, pe den mma de, pe den ppa de? Den abi moo ipi sama enke den na a kondee ape? Ne na so den pikin taki: No, den ná abi sama na ape. Ne Stacy kisi a pikin boi ne en yesi hali. I denki i man koli mi? I denki i man koli mi nownow ya? Bigin taki a tuu, pe den sama fi yu e tan. Efi i wani go doo osu tide tu, yu abi fu taki. Ai hali a yesi fu a pikin boi e daai. A pikin e bali, e bali enke taki fu den lusu en, fu den lusu en. A pikin baala be de ape, a be wani lon go, ne Bella kisi en banda oli. Ne a taki fu den taki oso, den o booko den ana. Na so den pikin taki: Eeye, den o tyai den go a den famii, den o tyai den go a den osu. Ne den iti den pikin na baka wagi ye, ne den subi a wagi. Huu! Den pikin sani ya, denki a koni den koni so? Bella, yu e si wan sani gi mi? Mi á sabi pe den sama fu mi e tan. Nownow u sabi pe den e tan tu. U bigin soli mi a pasi nownow. Na so den pikin be de ape e kee baa, den be e kee. Ne den e soli den a pasi, taki a sowan peesi den e tan. Ai baa, den feni wan fu den wata famii fu a kondee. Ma a ten di den de ape e kidnape den pikin wata sani fu goontapu. Ten di den de ape e kidnape den pikin wata sani fu goontapu, Destiny be de a ondoo wata ape pii. A be de ape e traîner ete, u towfel gwe towfel kon. A be kon taanga, nownow a be e go na ala pe a wani. Ma a á be taanga so bunbun fasi, bika a be e misi. Son yuu a be e wani go na en osu ini, na goontapu, ma a be e go na wan hii taa se. Da so a be mu de ape e traîner namo. Ma a man fi en dati á be de fu si pe a be de seefi. Mi hoop taki Destiny o de anga bee a ini a seefi yali ya. Papa, a á de fi i span. Dei fu dei Destiny e lobi mi. Mi e si en, mi e fii en taki ai lobi mi bunbun fasi. Mi á de anga lobi sani fi i de. Yu na wan man, yu na wan gaan kownu, na yu e taki gi Destiny. A kondee fi en, pe neen be e taki gi den sama, neen a de ya. A kondee fi en ape tyengi, na yu e taki gi en. Da efi i taki Destiny didon de, a mu didon gi i. Papa, iseefi sabi taki na so mi de. Mi e du san i wani, ma mi abi wan limiti. Ala fasi, a yu na a kownu. Ma efu den yali e go e kon, da Destiny á meke wan pikin ete, yo abi fu toow anga wan taa uman. Yo abi fu teke Eva. San a tata ape wani seefi? Den di be e meke sani te taki Destiny mu kon de towtow anga Ozion namo namo, fu di en dati á feni a mma fu Destiny, da now a o suku taa uman gi en boi fu di Destiny á wani meke pikin gi en. Eva, neen komoto fu kownu famii. Eeye, mi sabi, ma Eva e lesipeki i, ai du ala san i wani. En efu wo abi fu meke i toow anga wan wookoman, da a dati wo du. Ma sama na Eva seefi? Eva na wan fu den meisyo di e boso Destiny uwii te ai wasi, e tyai koosi go gi en fu a weli, e poti kaala ne en neki. Eva na wan fu den wookoman. Ma sama na a mma fu Eva? A mma fu Eva na a flow di seeka Ozion anga Ozaira di den mma go lasi. Sensi ten di den yonku, ne den sabi a mma fu Eva. Ozion anga Eva anga Ozaira go saamo. Ma fa so anga Eva Ozion mu toow efu Destiny á wani gi en pikin? Tamaa, a kownu di mu toow anga Ozaira o kon luku en. Yu anga yu uman Destiny mu de seti seti fu welkom den na a kondee fu u. Ala sani mu de seeka seeka, bika Ozaira mu de bun gi den. A kontrakt ya o bigi. Mi wani a meke, en Ozaira mu seeka go taki anga en fu a á poli mi sani ye. A ten di a tata de ape e taki anga a boi fi en, Ozaira be de ape e lon e daai lontu e akisi den sama fu a peesi, den wookoman, efu den sabi anga sama a o toow. Ma ná wan sama á sabi. Tye, a o de e daai lontu e suku na a peesi namo. A wakiti fu a wakiti, bika a taa dei di e kon, a o sabi sama na a man fi en. Di Niki anga Omara kaba nyan, ne den be de ape e gi toli anga Siya, den sidon na foo sali, den e gi toli e lafu. Ne bakaten, na so Niki bigin denki taki: A sani di mi si na a bedi fu Siya ape. Boi, a moi ye. A tuu taki mi gudu, ma mi á noiti si a sani ape na wan peesi. A boso be e beenki. Masaa nen seefi. A ten di den taawan e gi toli o, Niki de ape e denki a ini en ede. Ne na so a opo, ne a taigi Siya taki a wani go pisi, pe fu a pasa. Ne Siya taigi en taki fu a subi a taampu, ne en kamba sikise, da a o go. Bingo. Ne na so Niki waka fi en saafi. Ne moo fa a opo a toilet doo ye, ne na so a go a ini a kamba fu Siya. A si a boso na a bedi. Ne na so a teke a boso ye, ne a lai en go a ini en saka plup. Ne a komoto fi en saafi, ne a tapu a doo. Seeka a bedi enke no wan sama á be kon ape. Ne a go du enke a be e pisi. Ne a saka kon a ondoo baka. Niki. Niki e fufuu. Niki fufuu a boso fu Siya. Ne a waka kon sidon fi en enke no wan sani á be pasa. A so a o bigin akisi Omara on yuu den o gwe. Bika a be feegete, a abi wan sani fu go du a osu. Da a denki kande baka wan 20 minutes, da a o go a osu. Na so Siya taigi en taki, oo, u sa go ye, bika miseefi mi abi wan sani fu du, mi mu go miti wan sama na wan peesi. Eeye, a be abi a saka anga Ike. Ne na so den uman taki ye, taki den o go na pe den abi fu go. Omara taki, okei, da en dati, a o go du wan wooko fi en na wan peesi. Di Siya subi go a tapu, a á poti denki taki a boso fi en lasi seefi. A kon a go, ne a teke en saka, ne a lon saka taampu, go miti den taawan fu den gwe saamon. A wagi lei doo na a peesi vip. Stacy anga Bella saka komoto, ne den saka den pikin. Den e hali den pikin, hali den. Ne den pikin e bali, mama, mama, papa. Den e bali e kali den sama fu den. Ne a ta lon kon a doo valaw. Di a ta lon kon, ne a si tu watasani. Bika den watasani den e sabi denseefi. Ne na so a ta feele, a mma seefi lon kon. Den be abi wan pikin meisyo. Ala den lon kon a doo. U go a ini se nownow, u go a ini se. A so Stacy bali gi den. Ne den lon go a ini se. Ne den taki, san u wani, san u wani? U fika den pikin fu mi. A so a ta e bali. Ne na so Stacy fiingi a pikin boi a doti gbii. Ne a taki, okei. So, now ala u ya o sidon, da u o gi wan bun toli. Mi wani sabi omen fu u de na a kondee ya. Mi wani sabi ala den nen fu den watasani di de ya, anga pe den e tan. Efu u sabi den, u bigin taigi mi. Efu u á sabi no wan sani, da u bigin taki. Bella de pii, ai aliki en sisa. Den sama sidon, den e feele. A uman bigin kee taki, u fika u baa. U á sabi no wan sani, u á sabi san fu den taa watasani fu a kondee. Den pikin boi lon go a den mma go, den e baasa den sama fu den. A pikin sisa de ape. Omen yali a pikin ya abi seefi? A 4 yali a abi, 4 yali. Oh, okei. Ne a kisi a pikin meisyo hali kon vii ne en ede. Ala den bali, a mma bali, a ta bali, den e bali. Taki fu den lusu a pikin fu den, fu den lusu a pikin fu den. Ne Stacy taki, we si a nefi ya. Mi o don en neki puu, efu u á taigi mi den nen fu den famii fu a kondee ya, den watasani. Mi wani sabi ala den. Mi wani sabi den wan di e mokisi anga libisama. Bika u musu sabi. A sensi ten u de ya to. Te mi e luku a osu fu u, mi e si taki a sensi ten u de ya, plus den pikin fu u e mokisi anga den libisama. Bijna mi be denki taki na libisama o, ma den e tingi fisi. Te yu e luku den direct yu e fusutan taki a watasani. Okei, u o gi u san u wani, da u o gwe ya. Fika a pikin fu mi. Saka a pikin fu mi. Fu saide yu e bali? Fu saide yu e bali so? I ne e feele no? I wani mi don en neki puu? Da u o bigin taigi mi san mi wani. Bella, teke a pikin ya. Ne na so a fiingi a pikin meisyo gi Bella fu Bella holi en anga a nefi. Mi denki a ta ya wani mi taki anga en. Da kon, kon sidon kon u taki. Ne na so a papa go sidon. Stacy de ape anga en nefi na a ta fesi. Ne na so a bigin akisi a pa den watasani di e mokisi anga den libisama. Den wan di de anga bee, den wan di kon na a kondee ape sensi ten. Ala den, a wani sabi pe den e tan anga san den e du a ini a libi. A ta be abi fu taki ala sani, oso en anga en famii be kaba na a seefi dei ape. Ala den de ape e feele. A mma anga den pikin e kee. A pikin meisyo fu 4 yali seefi de ape e bali e kee baa. Bella ne e holi a nefi ne en neki tumisi ye. Ai fii ne en ati taki, mm-mm, en sisa e du en tumisi, ma ala fasi a abi fu du a wooko ape, wani a á wani. Ne di a pa kaba taigi den taki a á sabi no wan fu den famii fu a kondee ape. A wan kodo yonku meisyo a sabi na a peesi ape anga wan man. Wan man be e wooko a wan bar, na den namo a sabi. Wan meisyo anga wan man di e wooko a wan bar, ma a á sabi no wan fu den taa wataa famii. Ne na so, sama na a man di i sabi de? Sama na a man di e wooko na a bar? Sama na a meisyo ape? Bigin taigi mi den nen, kali den nen gi mi. Ne na so a man taki, a man di e wooko na a bar den e kali en Ike, da a uman den e kali en Esther. Ike! Bella anga Stacy daai luku denseefi taki, san? Ike! Ma den á taki fu den sama fusutan taki na den baala. Den taki: "Okei, na den sama ape namo u sabi na a kondee?" Den taki: "Eeye, a den wawan den sabi, den á sabi den taawan. Ma den yee taki taa sama de, ma a kowownu den á sabi den ete." Ne den taki: "Gaantangi fu u. Efu mi fanowdu wan sani, mi o kon a u baka. Mi howpu taki u ná o foloisi, bika winsi pe u o go, u o feni u. Bella, kon u gwe." Ne na so den lusu den sama ye, den fika a famii, ne den gwe. A famii, den feele te, den lon baasa, den de ape te. Den subi a ini den wagi o, ne den e reisi gwe. Den abi wooko fu du, plus den e go bai a osu fu den.